तो संगवारी हो, सुबह हो चुके हे अउ अभी सुबह के बजत हे 8, 8:30। अउ हमन ह निकल चुके हन। अउ कोन कोन जात हे हमन मन साथ? भैया, मम्मी, हमन चारों कोई जावत हन। अउ एकदम पानी गिरत हे, बहुत ज्यादा। ये तो दूध भात हे। दूध भात नहीं है, ये देख के सब लोग जानते हैं। ये रायपुर पहुंच चुके हन ने रे। आ जाइए, तोरे करा पेड़ है। हाँ। ये देखो। सुबह के हे हमर मन के ट्रेन, अउ कहाँ जाथन, एला मैं हमला बाद में बताहूँ। अउ सुबह के ना वीडियो बना लेते, लेकिन मोर मोबाइल में चार्जिंग नहीं है, रात भर लाइट गो रहिसे, पानी गिरत तेकर नाम से। अभी मोबाइल ला चार्जिंग करे हम कार में, कोई से धोखा नहीं खेले। चलो संगवारी, थोड़े देर में पहुंच जाते हैं, ब्लॉग में बने रहा। संगवारी हो, हमन ह रेलवे स्टेशन आ चुके हन। ये दे, सब बैग निकल गए थे। चलो, मोती बोलाथे। का हो गए? लाल पहने ना होते। कौन? वीडियो बना तू। हाँ संगवारी हो, हमन मन के ट्रेन ह थोड़ा सा लेट है, 1 घंटा, 1 घंटा लेट है। और मोबाइल में 2 घंटा दिखावत रहिस, हाँ, तो 1 घंटा लेट है पता चलिसे, लेकिन हमन तो आधा एक घंटा पहली ही आगे हन यहाँ। और इधर बैठे हन, वेट करत हन। मोर पतिदेव दिलाहे दोनों ला मोर बर ना। अरे हो, फाइनली हमन ट्रेन में चढ़ चुके हन। एकदम अच्छा एक्सपीरियंस है। मैं फर्स्ट टाइम चढ़े हैं सेकंड एसी में। तैं ह मम्मी, चढ़ चुके हैं आज के नहीं? पहला बार है। पहला बार है। ये बार पूरा चेंज होवथे सीट के ओढ़े बिछाए के मन ह। हाँ दे, नया नया पैसेंजर के लिए नया। हटा लेना इधर, खाली हो गया। पूरा न्यू। अच्छा है सर्विस। भैया, उधर का लाइट कैसे चालू होगा? चालू करिए, वो आते, वो आते। अच्छा है, मस्त है। तो संगवारी हो, हमर मन के ये वाला है, ये वाला है और ये दोनों वाला। हाँ। है क्या? दही मोर मुड़ी लाके दे। इसके लिए है? मैं इसके दे रहा हूँ, एक ही पैकेट था। अच्छा, तो मस्त नया वाला मिले, अब ओला बिछाइहो। गंदा वाला मन पूरा निकाल दिस। ये यूज नहीं होय, ओकर बावजूद निकाल दिस ना एला। हाँ, सब निकाल, रोज निकाल देते हैं। हाँ। तीन पट रहा है। हाँ, त तुमन थर्ड एसी में गे रहेव ना, ये सेकंड एसी है। अउ फर्स्ट तीन फ्लोर में थे। अउ ना सुन ना, फर्स्ट एसी कैसने रहिथे पता है? ये जगह अइसन दरवाजा लगे वाला, सेकंड है त पर्दा देहे दे, ऐसे में दरवाजा लगे रहिथे। ठंड है? मोला ठंड लागत। त कैसे? संगवारी हो, हमर फैमिली ट्रिप के फर्स्ट जर्नी हरे, जेमा हमन जात हन पाँचों कोई ट्रेन से। मस्त। ए मोर सीट थे। वाओ। मजा आ गया। हल्लो मिला रहे हैं बेटी, हल्लो पी रहे हैं पापा। 38, 40 तो नीचे वाले यूज़ कर लियो उसको। नीचे वाले यूज़ कर लिए, खाली है ना? तो नीचे डाल दीजिए, इसको नीचे डाल दीजिए, साफ हो गया। इसमें डाल दो ऊपर, ऊपर। एक एक को? एक एक। और इसमें भी, इसमें भी तो? इसमें भी एक एक। इसके ऊपर वाले। अरे, तो एक्स्ट्रा दे दो। वहाँ एक्स्ट्रा ल काय करबे? धर ले वो। वाह। नहीं, तो ही देख ले वो। दे, मला हटारत का नहीं है? मैं कहे, देख लो संगवारी हो, इसने रहिथे। मैं फर्स्ट बार आया, मैं चेक करके आया भाई, वीडियो आप मन भी देख सकते हो मोर थ्रू। इसमें एक पैकेट में दो चादर, एक तौलिया है, इस ये देखें, में धोया गया है। यह बेड रोल से संबंधित कोई वस्तु फटा, पुरानी, दाग, इससे बदबू आ रही हो तो बेड रोल परिचालक को इसे दे दे। तीन करत हो। हाँ, ठीक है, तो आही। साफ सुथरा मस्त है। तो संगवारी हो, हिया अपन पापा के साथ कैसे बैठे है, बैठे है बेटू। फर्स्ट ट्रेन जर्नी मोर बेटू के। ये देखो, वाओ, हिया। ये देखो, अलवाइन करे बस। हाँ। बेटू कहाथे। अच्छा, हिया। अउ एती मैं ह सोइहवा। अउ एती मोर, अउ एती मम्मी भैया। तोर हाथ आही देख। अरे वो अभी खाना वाना खाए के टाइम हो चुके है, मतलब 1 बज चुके है। और हमन ह आराम फरमावत हन, मेरी बेटी सोहे। और एती बार अभी खाना में सैंडविच है, जेला स्टेशन में ले रहते हैं, और रोटी है, मम्मी निकालत है खाना। अभी पतिदेव सो गए, एक ही रोटी यहाँ देखिए, पूड़ी नहीं बनाया, रोटी ही बनाया हमने, सैंडविच और सब्जी। संगवारी हो, मैं ह सो के उठ चुके हंव, कितना अच्छा लगाथे वीडियो है। अउ ना एकदम मीठा दोई, मीठा दोई से कहाथे, का चीज जैसे कि देखे हन, तो मीठा दही हरे संगवारी हो, ये मीठा दोई, येती दोई कहिथे तइसे लगथे। हम गोंदिया से आगे निकल चुके हन, बताहू कमेंट करके जरूर से। मीठा दोई, मीठा दोई। चलो खा के देखते हैं टेस्ट कैसे है। जा तो मम्मी, कहाँ गए थे? हाँ, वीडियो में। इसको खा के देखते हैं मीठा दोई को, मीठा दोई को। इसे मीठा दोई। कैमरा ठीक है। तो जूता खात हव धन्ना। इसका मीठा दोई कैसे है देखते हैं बेटा। देखो ये इसे कुछ है, ये इसे श्रीखंड हे का? मम्मी, ये तो एक नंबर है। एकदम खोवा टाइप लगत हे। त खोवाच होही, दही हे। खट्टा भी हे। श्रीखंड आय ता। हाँ, हो सकथे। श्रीखंड है ना। मैं खाहूं, जान डरहूं। श्रीखंड मीठा के दोई छुटकी। खा दोई। वाह, एकदम टेस्टी है। ये हमर सोसाइटी में मिलथे श्रीखंड। 30 रुपया। रबड़ी टाइप लगत हे, रबड़ी। हाँ, उही ताय, श्रीखंड दही वाले। खाबे? एकदम टेस्टी हवे। चक्कर आथे। काय? श्रीखंड था? है ना? मोला लगिस श्रीखंड ही होही करके। ये तो हमर सोसाइटी में अब्बड़ बनथे। ये चाय पक्का श्रीखंड। ये डब्बा छू है। मैं मम्मी ल घर के साड़ी ल पहिनवा दे हंव जल्दी जल्दी में। ऐसे भी सफर बस तो करना हे। टाइमे नहीं रहिस रे। हाँ। टेस्टी है ना एकदम। श्रीखंड ताय नोनी। हाँ। आन आन जगह के ट्राई करना चाही। तो लोग खाए पिए के नहीं मिले। खाव टमाटर जूटा लो। खाऊं कोई ठस? ये ले। ये ले। हिया मीठा दोई खा बेटा। हिया मीठा दोई खा। मीठा दोई खा, मीठा दोई। काय हो? मीठा दोई। एकर पूरा दांत आवत हे। संगवारी हो, आप मन ह पूछत रहे हव अरे, कि जूता नहीं खाए। हिया के जेन बैठे वाला चेयर हे, खाए वाला चेयर, ईटिंग टेबल, ओला कहाँ से लेस करके, तो ओला फ्लिपकार्ट से ले हंव, वो ह 2000 पड़े हे, कुछ कम 2000 पड़े हवे। अउ अलग-अलग रेट के भी रहिस, वही हम 1700, 1800, 1900 जूता कौन खाथे? वो वाला ले हंव। अच्छा रहिस रिव्यू वगैरह तेकर नाम से, तो आप मन भी ले लुहू, ठीक है। Oh my baby, here baby, ah la la, eh la la, oh la la, oh my baby. इधर देखो, पैर मत छू मेरा बेटा अभी। एकर पापा काय काय सिखवत रहिस एला? दो ठन लेके देखथन, टेस्ट अच्छा। हाँ, हाँ। टेस्ट करके देख लो। इतना लेहन, इतना लेहन, यहाँ रख कर लेहन। हाँ, कचर कचर खाथे। 30 रुपए प्लेट है, 30 रुपए प्लेट है। प्याज वाज नहीं है यार? नहीं, प्याज वाज नहीं। चटनी उटनी, मिर्ची। कच्चा मिर्ची भर ले, चालू उधर वो तो लाए नहीं। टमाटर सॉस रखते हैं। अच्छा, अच्छा। बन हो गई तो। हैं? तो संगवारी हो, अभी रात हो चुके हे, रात के बजत हे 9, अउ एकदम घर में रहिथन वइसने ही यहाँ बन, काबर कि सफर भाई सफर, अउ कइसना रही तैयार होके, है ना? तो अभी 9 बज चुके हे, अभी खाना नहीं खाए हन, पता ही नहीं चलत हे। पूरा समझ में त 10 घंटा हो गया हमारा ट्रेन में बैठे, पता ही नहीं चलत हे कि हमन ह अतना टाइम हो गया बैठे साला, और भूख भी नहीं लगत हे। कुछ कुछ चटर मटर खा लियन, आए रिहिस ता, चाय कॉफी, चिप्स, कुरकुरे, चिक्की, अउ का, मीठा दोई, अउ काय खाएन मम्मी, चना, ये सब चीज ला खाएन, संग में छाछ। तो अभी रोटी खाबो। चनाचूर गरम। हाँ, पानी नहीं मिलत रिहिस, तेकर सेती हर पानी लाए ल गे हे। दूसरा वाला डिब्बा में बिकत हे, ये डिब्बा में आतेच नहीं हे, मतलब कि 4-5 घंटा हो गे पानी वाला नहीं आए हे। तेकर नाम से अब स्टेशन तो रुकत नहीं हे, स्टेशन में ट्रेन ह, नहीं तो भरतिस वहीं से। तो चलो देखो, इती काय करत हे मम्मी अउ बेटू ह, ये दे, सब कोई अलवा जलवा हन संगवारी हो, कोई ढंग से नहीं है। पुराना साड़ी। हिया, हिया, हिया को ठंडी लगी है, हिया को ठंडी लगी है भैया, हैं? भैया, अरे देख, देख, अब आही मोर साइड, अरे दे, दे, या, या, ने, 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 ने। तो चलो संगवारी, व्लॉग में बने रहव, खाना वाना खा के मिलथन। तो संगवारी हो, हमन ह पहुंच चुके हन गुजरात। वैसे तो हमन ह 3 बजे रात के पहुंचे रहतेन संगवारी हो, लेकिन ट्रेन के लेट होए के वजह से हमन ह 4:30 बजे पहुंचे हन, 1.5 घंटा लेट। अउ वही ठीक होइस हे संगवारी हो हमर मन के लिए। फिर हमन ह होटल खोजत खोजत इती बर आए हबन, मतलब कि रेलवे स्टेशन से बाहर। तो देख सकत हो, ये जगह मम्मी, बेटू अउ पतिदेव ह बैठे हवय। एकर ना वीडियो ला रिकॉर्ड करत रहेंव, हिया के खेलत रहिस तेला, सुंदर सुंदर देख सकत हो। अउ थोड़ा से तो बाहर जगह में एडजस्ट करे लगथे, है ना। वैसे तो हमन एकदम जरूरी काम के वजह से गे रहेन, भैया के काम रहिस हे संगवारी हो, ओकरे बस सिंगल, बाकी हमर मन के कुछ काम नहीं रहिस हे, फिर भी चलो घूमे कस ऐसे करके हमन आए हवन, इसने 1-2 दिन के ट्रिप के लिए ऐसे करके। तो देख सकत हो ये जगह।